Ãma wi hã, õ la zu hâimana zé, wa te wa, õ, wa hâimana zé, duré wa ĩba õ, te bâ ré hã, tô sena na wa te rostai ra, ĩni hã wa za, te wa ĩmasa ni. Ãhã, da te opera na. Duré wa hâimana wẽ, da mono, duré, wa la norĩ zawite, wa ĩdu norĩ zawite. Ãhã, wa wi hã, marĩ te wa ire. Doutor te wa wi hã, 70. Tane, ai, primeiro ano ni sema. Te ti hâi ba. Wa te wa mare wa hâimana ra mono ta. Duré te 70. Wa hâimana zé. Ĩma ta. Za, wa na 70, te wi, da te wa hâ ra mo, ai wa si, bâtâ ré. Wa te ĩhi, te tô wa me turi ba mono, bâdâ hã, za hã tu, rowaihu hã, te wa ma sumi ra mo, ai, duré ni ma te mono ni ma. Tahawa, ã romhuri ma ya ni, A'uwẽ, tihita hã, sima wẽ, te hâiré da, te wa wẽ. Wa ĩmi robâtâ hawi robia. Roma dâ, rowaihu, te wa sipera mono da. Duré hã, romhuri zé te wi morĩ hã. Niha, ĩtewa yori tu, wa ĩna zé wa mosori tu, abazei mono. Oro, te wa uni. Tahawa, wa yu wa tre ra wa pé, wa te sipte ta lo bi, ma, lo bi pare sen, tu me ĩni hã, wa yu da, ĩni hã, mo te na se, mo te me, me to bi di, a, simuli a, duré ro wa pé, duré, wa hâimana sa wi ti, te ta, wa me ro, Pere tô sena na, te wa hâimana na, wa hâimana na tô mi hâimana. Wa hâimana, tô mono tô, a wa no lima. Wa hâimana, pere na, pé, azema, mal só tá dá.